За год работы Международный фонд Апсны реализовал десятки социальных, благотворительных и культурных проектов. Об их содержании рассказал на встрече с главой государства Раулем Хаджимба президент фонда Сонер Гогуа. По его словам, одна из самых главных целей фонда — улучшение демографической ситуации в стране. И социальный проект «Материнский пакет» — один из самых необходимых и востребованных. В его рамках семьям новорождённых фонд дарит самые необходимые для младенцев вещи. Шәара ишыжәдыруеиԥш, зегь раԥхьатәи апроект ҳамоуп ани амаалықь, Аԥсны раионзаалак иахьаазаалакгьы аԥсуа ҭаацәа, аԥсуа хәыҷы ихьиз, ара афонд ҩнуҵҟала аԥхьатәи фымз иаҭаху аматериалқәа зегьы, ацхыраара иаҭаху, иаҭахым, изҭаху, изҭахым зегьы ираҳҭоит. Гагра араион аума, Очамчыра араион аума, убри аҩнуҵҟала, ани ахәыҷы аԥхьатәи фымз аҩнуҵҟала иаҭаху аматериалқәа зегьы ыҟоуп, иахьанӡа 800 аҟынӡа аԥсуа ҭаацәа ираҳҭахьеит, аха аҳәара изын сымоуп, есымзы, есышықәса убри иаҳагьы иацлоит. Уи ҳажәларгьы иацлозар, иаҳа даара ибзиагәышьоуп, ҳара иаҳҭахуп уи хымԥада, уи изаҳан ҳара алшарақәа ҳаԥшаҭаха. Ҳара ишаҳбаз ажәлар иаҳа информациа роуа иалагеит, убри аҟынтә иаҳа ҳахьча иаауа иалагеит. В списке реализованных фондом акций — помощь школьникам из малообеспеченных и многодетных семей. Зачастую, отметил Гогуа, финансовая ситуация в семье сложна настолько, что ребёнок просто не может пойти в школу. Фонд покупает школьникам одежду и необходимые принадлежности. Также, рассказал Гогуа, реализуется проект по обеспечению сельских школ республики спортивным инвентарём. Насгьы даҽа есқьынагьы проект ҳамоуп, агәамч. Убри иаанагоит нас иахьатәи ақыҭақәа раны ашколқәа рыҭагылазаашьа ибзиаӡаны ижәдыруеит. Иҳамам спорткомплексқәа, нас ахәыҷқәа спорт иахьаҿу алшарақәа. Убригьы гәаҭаны, нас ҳара ҳаԥхьа аҿар агәабзиара измоу иаҳҭаху иаҳдыруаӡам. Ақыҭа ԥхьаӡа, ашкол ақыҭақәа роуп зегь раԥхьаӡа, спорт ганахьала иаҭаху, волейболума, баскетболума, футболума, абарҭ материалқәа зегьы-зегьы иаахәаны, дара рыҭаны, убра спорт ҳахәыҷқәа иалагаратәы, аҿар спорт иалагаратәы программа ҳамоуп. Кроме того, фондом разработана программа по поддержке детей с диагнозом ДЦП. По словам Сонера Гогуа, необходимо помочь реабилитационному центру, который работает у нас в столице. В рамках этой программы ожидается приезд специалистов из России, Армении и Турции. Ҳара иаҳҭаху зегь раԥхьаӡа ДЦП ус амацара изаҟалазоуп, уи причинак амоуп. Убри еилкааны, убри аганахьала ҳаиҳабырагьы ҳажәларгьы адырра рыҭаны, насгьы абарҭ ахәыҷқәа Москва ицаны, Стамбул ицаны, даҽаџьара ицаны курсқәак ирбоит аҵкыс, Аԥсны ҳара иҳамоу реабилитационный центр иҳалшозла ацхыраара раҭаны, иаҳа профессионалцәас, специалистқәак иҿыҟаҵаны аусура иаҳцарц программа ҳамоуп. Убри программа аҩнуҵҟала 10 мш аамышьҭахь Москвантәи Министерство здравоохранения России, фонд Ашанеи ҳареи иҟаҳҵаз программала специалистцәа бжьҩык иаауеит, насгьы Арментәылантәи, нас Ҭырқәтәылантәи иааратәы убас программа ҳамоуп ҩнуҵҟа 15 шықәса, 16 шықәса аҩнуҵҟала ҳагәы иҭоуп. Работа фонда заметна и значима, отметил глава республики. Помощь, которую вы оказываете, необходима многим жителям нашей страны, подчеркнул Рауль Хаджимба. Иахьа афонд зҿу, еиҭах исҳәоит, даараӡа ҳарҭ ҳазҿлымҳау избоит ацхыраара иҟашәҵо ҳажәлар рҟынӡа ишынаӡо. Зны-зынла саназхәыцлак, сгәы иаанагоит, абарҭ ҳчынла структурақәа иҳамоу хыԥхьаӡарала ирацәоуп, рылҵшәа маҷуп. Издыруада, абарҭ афондқәа иаарҿыԥшны, хыԥхьаӡарала ирацәам, иаҳа рус еиҳауп. Иӡӡак абри инашьклаԥшны, абас русура ҳара ҳструктурақәагьы иалагар. Егьырахь ари афонд иҟанаҵо ацхыраара ахәыҷы ира, аизырҳара иазку апроблемақәа рҿы сгәы иаанагоит. Егьырҭ амилаҭқәагьы Аԥсны иаланхо уи аҳәынҭқарра аганахьала ирылшо ацхыраара рыҭалатәуп, аха хазы ҷыдала ҳара ҳшыԥсуа ҳәынҭқарра дырны, уигьы ҳацәыԥхамшьароуп, ҳаԥсуа милаҭ ианакәызаалакгьы иҭагәҭажьны иҟан, иахьа ҳажәлар ҳрыцхраауазар, уи ԥхашьараӡам, аӡәымзар аӡәгьы даҽакала дамыхәаԥшыр. Представители Международного фонда Апсны с недавних пор работают в каждом районе республики. Это сделано для удобства граждан. Ранее для обращения в фонд им приходилось приезжать в главный офис, расположенный в столице. Анастасия Никонова, Торник Амичба, Абаза ТВ.